Ni go ga te TikTok, ni du boro 1000, ni ga ba ma koy live, ni ga ba ma koy direct ni wane TikTok konto boŋ, amma a mongo ni se. Ni mongo ga bay problème kaŋ dumi no naŋ kaŋ ni TikTok wo, ni ga ba ma koy live boŋ, ma kaaru live, amma ni du boro 1000, amma a mongo. To, ni ma guna ga di, hala day ni di ni wane TikTok ra, waati kulu kaŋ cine ni furo a ra, ni go ga di neewo beene leemayzo kaŋ ni go ga di, leemo kaŋ ni go ga di neewo beene. Ay wo ga may hala araŋ go ga di a beene, nga ne neewo. Hala day a go ga cabe ni se ni wane TikTok ra, to, ma ir gana ir wane vidéo ra, ir ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka a zumandi araŋ wane TikTok ga koy live. Hala ba ir ga koy yaadin, sohõ ir ma essayer ka ne ir ma koy live, araŋ ma di mate kaŋ cine a ga cabe ir se. Araŋ ma du ka tabbatandi kaŋ ir go ga ci. Live. Ok, mashallah, mate kaŋ cine araŋ di, nga ne ir ka go live. Sohõ ir hima da ir na cire wo naanu ir ma koy live wala? Sohõ ir ma naanu araŋ ma di mate kaŋ cine a go ga cabe. Araŋ go ga di hantum fo no a go ga cabe ir se beene ya-cine. Da ir ne ir ma koy live wo boŋ, a go ga wangu. Sohõ mate no i ga te? Sohõ i ga fatta neewo. Ni ma kay ka ni guna ma boori, ma si koy ka ne mana faham koyne. Sohõ mate no ni ga te? Da ni ka ni wane profilo boŋ ya-cine, mate no ni ga te? Ni ma ka neewo, tombize hinzo kaŋ go ne haray beene ma naanu. Da ni na, ni ma ka neewo naŋ kaŋ a ga daŋ ni se security and privacy, ni ma candi ka neewo. Naŋ ir ma te araŋ se dalla-dalla zarma ciine ga, ma kabu 1, 2, 3, 4, 5. Da ni di igu wo-din do koyne, ni ga di space fo go no, i na game fo daŋ i game ra, ma ye ga kabu 1, 2, 3, 4, itaacanta boŋ, ma naanu ya-cine. Za ni to ka naanu ya-cine, sohõ mate no ni ga te? A ga feeri ni se ya-cine. Da a feeri ni se ya-cine, mate no ni ga te? Ni ma kabu afo, ihinkanta boŋ. Sohõ ni ma naanu ihinkanto boŋ kaŋ ni go ga di ya-cine. Mate no ni ga te? Ne cire wo kaŋ ni go ga di, ni ma naanu ku ya-cine. Mate kaŋ cine ni go ga di, i ga ne ni ma daŋ ni wane enter your password to turn off the restricted mode. Sohõ i ga koy forget the password. Sohõ i ga a sambu ir se, ir wane limoro wane boŋ kaŋ araŋ go ga di. Sohõ ir ga a envoyer. Da ir na envoyer ga ka, kulu ir ga ka ga cabe araŋ se araŋ ma di. Ok, mashallah, sohõ ir na ir wane code do copier, sohõ ir ga ka, ir ma daŋ ne araŋ ma di, araŋ ma bisa. Sohõ i ne ir ma daŋ set up code. Sohõ ir ga daŋ code kaŋ ir ga ba. Next. Ir ma ye ka a daŋ koyne. Set up. Sohõ a boŋ no. Sohõ a ga turn off wane wo, sohõ ir ga a wi. Ok. Sohõ da ir ka wiyaŋo do hinne wane no ir ga daŋ. Nga no sohõ a bu. Sohõ ir na turn off. Sohõ ir ga koy ir wane live wo ra. Araŋ ma di mamaci. Sohõ ir ma ka ne plus izo boŋ. Da ir na ne plus izo boŋ, sohõ ir ma koy go live. Live. Sohõ ir ne live wo boŋ. Sohõ ir ne ir ka go live. Sohõ ir ma naanu go live. Sohõ ir ma hin suuru araŋ di. Za neewo araŋ sintin ga di alaama kaŋ a ga koy live.